Uah, nô anh ta rê. Uah, đang ngày mà. Mă nơh uah ñu tŏ. Hăm. Lui ta lui tŏ. Ngam. Tai pơ nih mâu pa hê. Tông lên đêk, sâu tao hôp băt lah. Mâu bu kê kăt ndop mrê nơh mâu. Roh sŭp ăt. Kăt tay chuanh tay pa mâu ueh. Chŭ kơ ni na may. Tôp tay lah ta đăp nơh, pa may sret ôi. Hơ, may jŏk nơh. Ach ndô start que. Lor i bôk sâu tăn hơ, ma măt gan. Anh ma, ai i dôk, anh ma uănh. Sâu dư dư măn tăn hơ băt lah. Sai pơ nây ta hơ pơ nây ta. Kê, chua ir rapat tu. Ti lơp kơ nê tơ may. Nê pơ lăn, kuah pê hao nơh băt. Pă lĕ ao mi ƀă tâm ueh. Hôm tu pông, tao hôm pông pông, hôm pông. Lor nrop i bôk pơ. Kênh. Kơdôi lor i jâng nơh mâu gâp. Nhhao nơh hơ bă nơh. Mlam. Rơh phăt tâm si nơh, lĕ kŏ tâm si nơh. Dô nha kai dô. Kĭt jong ir gleh ir bĭt lơ. Papat. Tâm ti tâng weh. Tâm ti tâng weh ta la. Tâm ti tâng weh ñu ta may. Lah pa prêh ir tê kuai đê, đê bơ jâng nê lah. Ka trveh tê tê lah. Chư ka tên. Tơ nê yô trô dŭl, jâng mê nê bân ra. Tơ, am ing khop, khop tơ ta. Ăn i plah tâm nê đah. Mâm lah pă. Mâm keh, keh tu nê, srô ta bơnê. Lê bơnê. Anih ma tâm. Ê lah, anih ma tâm chanh. Nơ ma sŏk bông nê ngŏ nê. Ôi, nhật xe nó mới dọc đâu đâu. Ôi, chuông không? Chuông gì được? Ừ. Tua pŏng i dô hôm pa dô. Chah tai. Ao mi tuh pa. Sia ta nê kơ ngêt lah kơ tră ta ueh may tră mhe dăng ueh hăn may. Sia tră rbŭt. Rbŭt i nai hơ pa hă. Bây giờ cái đâu rồi? Cái bao nhiêu đấy? Cái nó cũng Kata sangguna. Nggap ka biang sangguna. Ngrang. Kêng may đây yo trâu dul à. Kêng chuh chưng chuh tay em thang. Gu chết anh, chú mày, mà tao có mắc mày. Dang, so this was, là hai, et tại nè. Pine? It look like pine, right? Yeah, those long ones. Ntrŏ rse rbao kol ge tơ pơ nă. Sư bơ rse rbao, rbao lĕ dah, gŭ ngăn đŏng yơh may, nkok may. Hê, nă mâu kăt. Jêr jor rse tă, dê lĕ rse rbao phai gŭ tơ plah. Mâu ê nkok ngăn cham may. I guess. No matter when it's fucking, they're gonna come. Ito na chok i war pa ai. Jay na bana dang ai. Ai jay may pe dang ku Việt Nam hai. May bơ ra cham hai. Ai mâu bơh tâm nă. Pa tua lăn đam ai tu. Kua si kua kleng ju njai tu hep ma pa. Hŏ lôch tu. Bak lôch ma pa. Mbrơi mbrơi mbrơi, kre rap ai. Ndo, ai tâm si ndo. Ndo mbu si ndo. Su ndia kai kuŏng su, ma tŭt si tŭt kleng su. Sing ke kuŏng i du dot lĕ, sing tah ar sŭp ngrah ơ đê. Ma chor yăp. Sum bơ mưh tai, nchuê, bơ ơ, ba ơ, hiu sŭn hơ. Hiu kăp nong. Ma ba, lĕ đê, lĕ đê ba. Bri hil ntŭk đê. Mu dô hŏ nă, hil ba keo ma tê lu. Lôch tơ tê hô nơ. Ngan bơ hôm kre, hôm mê, hôm dô, hôm ma lôch ba. Dô ntơm nâng bơ. Việt Nam mà. Dô ntơm nâng yôp bơ chêr. Hŏ lôch. Lăm ma ê răk răk bơ ir dăng yơh. Gơnh năng ai pô na hŏ lôch mô pa. Ngơ ai. Hả? Tơ pơh mâu, tơ tơ̆ sâu, tơ pơh tơ tơ̆ sâu. Jêng lah bơh pă lôch. Nô, ring hơnăm, hơnăm mâu ay tơ geh nuyh. Hơnăm mâu pă ay. Lăm măng ngăch tu năng ba tâm hai, tâm hai, tâm nô. Ay yo lĕ jor lĕ hôm blau. Sau ñu rư, ñu hai măt, ñu ăn mŭk. Mon kon sau hôp pă ay ngăn. Mi nơm. Khual ndeh nê, kăp ndeh nê. Kăp ndeh kuŏng nê. Kreng lôh nê. So lĕ kâl geh bri he. Kăp jun mê so, so ding tay. So bri so rhau. Pachor hăt ndeh tin mê so. Yơn sot. Dôk, dôk. Ari inh quay camera mbol pê ta ya. Dia tâm lor. Than pơ nơm ê. Ui, lăk đăm nên hốc pơ nơm.